Kamisaki jilanaka, kullakanaka, aka aruskipt'asipxañanakasakipunirakispawa, ay uka wakichäwiru mayampi kutt'anitaskiwa aka arumana, jilanaka, kullakanaka, arunt'asipxañäni, kawkinxa jikxatasipxsta taqi jumanakampi jallalla, jallalla sasina jilanaka, kullakanaka. Jichhürusti kunxatrak aruskipt'añäni sasinrakwa, jumanaka jiskt'asisipkpachäta, mayni jilatawa aka COTV uksaru jawillt'ata, askinanpuni jilata Kawi Kastaya Quispe, ¿no? Jupaw purt'ani, askinanpuni jilata Kawi Kastaya purt'antaxa, markachirimpi arunt'asiñäni. Kamisaki, kunjamaki jilata, jilari, ¿no? Arunt'am jumaru, ukhamaraki taqpach khitinakatixa apnaqapxi, irptapki aka COTV uksa tuqiru, ukhamarusa arunt'arakiñäni taqpacha jilanaka, kullakanaka, uñch'ukinisipkarakpachawa aka redes sociales sañäni uksa tuqinakata, ¿no? Aka Alto Pata markana, ukhamarusa aka P'ujru Manqha, Chukiyaw marka uksa tuqinsa uñch'ukisinipkarakpachawa, ukhampachparusa khaysa jilanak sañäni, Puno, Tacna, aka Arica sañäni, ukhampachparus khaysa Jujuy, Salta sañäni, uksanakan aymaranaka jakasipxtan, ukhampachparus jach'a markanakansa jakapxarakiw, ¿no? Kunjamatixa aka Buenos Aires sañäni, Sao Paulo, Lima, ¿no? Entonces, ukhampachsa aka Bolivia uksa tuqinxa, junt'u tuqinakan jakasipxarakiw, ¿no ve? Santa Cruz, khaysa Beni sañäni, Pando sañäni, jila, Pando tuqin ñamas jila partisxi. Waljañäni. No, ukan manera aymaranaka waljanaka utjapxi, ¿no? Entonces, uksanakarus arunt'arakiñäni, qhiriwa tuqinsa pachparaki, ¿no? Jupanakaxa uñch'ukinisipkarakpachaw, ¿no? Khitinakay arkapchi aka COTV sañäni uksa tuqiruxa, jilata. Ukhama jilata Kawi, jallalla jilata Kawi, ukhamaraki jallalla jilanaka, kullakanaka, satapachankaraktanwa, kunaymana achunakawa satasiskaraki, jumanakas arunt'anitapxta, aka maraxa suma marakïpanaya sasina. Mayür semanaxa mä kamsatasa qhatu, qillqa qhatu, panka qhatu, ukhama pasway khaysa Chuqiyapu markana. Ukanwa aka Estado Federal Aymara, inas uñt'anipxsta jilanaka, aka jilata Kawi Kastaya Quispen qillqt'atawa. Jupaxa aka pankapanxa sarakiwa municipalista, economista, ukhamaraki sociólogo, ukhamaraki impulsor de la ideología nacionalista milenario, ¿no? Ukhamaraki aka pensamiento, kunjamsa corrientes ideológicas, ukanak uñstaysna, kunjamsa aka markasanakaxa waranq maran, waranq maranakaniwa, naciones milenarias, ukhamawa, ukatwa uka qulla uka aymarasaniw, castellanarukit uka qulla sistan churun ukaxa, jan ukasti aymar aru. Kawki maratpacha, ¿no? Ukhamaraki khaysa CIDES UMSA, uksanakan yatxataniwayi aka gestión municipal, uka tuqinakata, ukhamaraki khaysa Universidad NUR, uksansa yatxataniwayakiraki, ukhamaraki aka Universidad Pública del Alto, uksansa yatxataniwayi aka kunakitix sociología, uka tuqitsa, ukhamaraki walja qillqatanakapas utjaraki, sakiñäni, Quiénes pulverizaron al Estado Q'ara, 2009, ¿no? Uka revistanakansa qillqt'aniwayi, ¿no? Jiwasanaka jilanaka, qhanpachanxa, jilata Kawi, kunjamtixa mallkus arsuwaykänaya, amtasikipunirakiwa, jiwasas taqinis amtasiñäni jichha wayn tawaqunakasa, jupax sänawa p'iqisax purumäskiwa sasina, ¿no? Aka markan p'iqipaxa purumäskiwa sasana. Paruchañäni, ukhamaraki ukar satantañäni, ukhamat achunak utt'ayañäni. Qallt'añäni, jichhürux aruskipt'aña jilanaka, kullakanaka, kunjamsa aka coyuntura, jichha akürunakana, kunanakas utjaski, ukhamaraki tukt'ayañataki aka Estado Federal Aymara, ay ukampi, ¿no? Nayraqatpachxa jilata Kawi amuyt'añäniwa, kunatix jumas aka pankaman parlaraktawa, ¿no? Uka símbolos, ¿no? Símbolos patrios, ukaxa jiwasan uñancha sasawa sataraki, jan uksasti uka wiphala qhanpachanxa. ¿No? Mayürusa qhanañcht'asiwaykiwa, jilata Pacha jupaxa janq'u wiphala, ukhamaraki uka p'uyu wiphalanaka utjaskiwa sasina. Uka tuqitxa kunjamsa amuyt'ataski jilata aka utjäwimata, ukhamaraki masinakampi, khitinakampitix jikxatasitaki, kunjamaksa uñjt'ata, mimara, khuri mimara, aka 2019 maranxa, 2019, jumawa arsuwayta nayraqata, ¿no? Kunasti phichhantasiwayki ukhaxa. Janiw más partido más ukanakax kamskisa, ¿no? Pero markachirimp chikt'ata, jumawa qhanañcht'awayta, kunatsa ukhama ñanqhachasipkta sasina. Aka maranxa, kunjamaks amuyt'ataski uka taqi yatxatatanakarjama, ukhamaraki amuyunakarjamaxa, jilata Kawi. A ver, jilata sañäni, ¿no? Chikatanakaxa sapxay, ¿no? Jichhakiwa uñsti sapxay, ¿no? Chikatanakaxa sapxaraki, nayra maranakatpachaw jutix sapxaraki, ¿no? Entonces, ukhamarusa chikatanakaxa sapxarakiwa, khaysa España mark tuq uksat apanitawa sapxaraki, ¿no? Taqi kunayman parlapxixa, ¿no? Taqi kunayman parlapxixa. Arcángel ajkatuski wiphala, ay, ukham, ukhamanak sapxaraki. Entonces, mayni amuyt'añapay, ¿no? Ukhamarsa uñjañaparaki, kunjampunis, ¿no? Porque janiwa mä ar arsuspaxa ukaruk arksnati. Como maynirus arsurakispa ukaruk arkaraksnati, sino que taqinixaya, ¿no? Lixwinïstana jila, ¿no? Entonces, jiwaspachpacha amuyt'añasa, ¿no? Ukhampachparsa jiwaspachpawa uñjañasa, ¿no? Entonces, kutpi qawqha pankanak uñarpayañänixa, ¿no? Kunapachas uñstixa, ¿kunankaski? ¿No? Entonces, nayraqata sañäni jiwasan jilanak kullakasanakaxa, janixaya akham pankanakxa qillqapxirichïntix. ¿No? Entonces, khitinakas qillqapxirïnxa, aka sañäni casta criolla, ¿no? Jupanakaxa, kunak qillqapxirichix, ¿no? Cronistanaka, sañan. Cronista, sañan, jupanak, ¿no? Entonces, chikatanakax sapxay jani, ukaruxa wiphalsa, ¿no? Banderas que jupanaka uñtapxana, ¿no ve? Ukhama, entonces, jiwasan achachinanak sañanixa, kunaka kunarus lurapxirin ukham, ukar uñtatxa, ¿no? Entonces, ukan uñjsnaxa sabotanak lurapxama, ¿no? Chikatanakaxa aka qiru sañanixa, ukanakaruraki pintapxirin, ukaraki mayax, ¿no? Y juk'am nayraqata uka todavía uñjsnaxa aka Tiwanaku, ¿no? Entonces, sititim uka wiphala uka tiempon, uka pachan utjpachanti, entonces, ukaruy sartañasax, ukaru katjañasax, ukay chiqpach jiwasaristanixa. Entonces, ukhamatjamxa, jilata, thaqtataxa ukankaskiwa. ¿No? Inamayawa taqikunsa parlapxaspa, arusipxaspa, ¿no? Khamawa, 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 taqinixa parlapchixa. Entonces, ukatpistanxa. Inka Chukiwankaki uñstayaway. Yaqhipanaka computadorxan lurapxi, sasas ukhamanaka uñstaraki. Uknir'yamas juk'am llakisiñjama, jilata, ¿no? Claro. Janixay computador inventkchinitix, ¿no ve? Claro, anchitaxa aka pankax sañani, jila, ¿no? Nayay amuyt'apxapsa, ¿no? Lup'iskta. Yasta ukharuxa qillqaskta, ¿no? Sititim jan, sañani, computador nitxa, ¿no? Qillqaskañajayapsa. Este, ukharu computadorpuni pasaxa, ¿no ve? Entonces, ukhamay Inka Chukiwankax nayraqatatay luraskix kunjamas kamisas lup'ischi, porque sañaniwa aka proceso de colonización uka taypinxa, españolanakaxa taqpach amuyunakas, lurawinakas, ukxa t'unjañaxa munapchix, ¿no ve? Ukachax amuyupax taqkun chhaqtayañapa. Ukachaxa sititim, digamos, mä suma lurawinakas utjixa, ukaruxa t'unjañanakapachi, jisk'achaña. Q'ala janis kunatakis walikaspa, ay ukaru uñtat tukuyañapachixa. Ukhamxa lurapchix, taqkun chhaqtayapxän. Entonces, jiwasanxa, sañan, jathas taypinxa, aka wilas taypinxa, códigos ukhaman utjchixa, ¿no ve? Quizás tatasanak, mamasanak jan amtkanixa, jiwas taypinkischixa. Sititim wal lup'iñanixa, wal lup'iñanixa, katjañaniya, kawkha pachakams puriñaniya, kut'apxsuniya. Entonces, uka, sañan, aka símbolo, sañan, aka wiphala uksa tuqitxa, Inka Chukiwanka ukaya, ¿no? Amuyt'i, lup'ixa, jupapachpaya thaqixa, ¿no? Lixwi manqhipan, ukatay katjixa, ¿no? Akhamaw sa, porque, sañani, uka panka publiquixa, ¿no ve? Ukat nayraqatanakanxa apnaqapxiritani taqi kastu wiphalanakay, ¿no? Ni jay uka inkaki jay khumakchit, uñtiktan jay khumakchintix, sino es que chikatanakax juk'amp walja coloranakas utjaraki, chikatayamas cafean kuna utjax. Celestin kunas utjina, ¿no ve? O chikatanakayamas ch'iyaran kunjamas utjaraki. Entonces, taq kast wiphalanaka utjanxa. Entonces, jupiriya, ¿no? Amuyt'ax, a ver, kunjamatsa aka, ¿no? ¿Cómo podemos estandarizar?, ¿no ve? Kunjamatsa, ¿no? Akaxa sumayt'ataspa. Porque taqin apnaqasipchix, ¿no ve? Munkayarakispan, sañänis. No, munkayjamaspan, q'ijaspan, ¿no ve? Entonces, ¿cómo jamay? Entonces, aka khataspa como valor trabaja. Yasta khatay, ¿no ve? Munpacharicha por jex. Entonces, ukatpis kayatxa jupax thaqtachitaynxay, amuyt'achitaynxay, ¿no? Pero, chaq, kunjams akaxa khaysa pachanakatpach jutpach sañatakixa, uñjsnax, ukatpis kayat, ¿no? Uñjañasay. Entonces, uka wiphala anchitaxa, uka taypina, uka chakana sapxi chikatanakana, ¿no ve? Say. Ukat nanakaxa ukaru jach'aqana sapxta, ¿no ve? Say. Ukatay jutixa, ukankaski, wiphala taypinkaski ukaxa, ¿no? Entonces, achachilanakasaxa amuyumpixa sapchix, ¿no? Jach'aqana. Castellano kamsnasukxa, gran iluminación. Ukat amuyt'añänix. Kunas gran iluminación aka munpachanx, aka pachpachanx, kunas isnay. Ukat, ukhamat thaqañänixa. Jach'a gran iluminación ukaxa, intiki utji, jila. Ukat juk'amp qhanirix janiw utjkiti, ¿no? Ese, uka sapki gran iluminación. Entonces, ukay jach'aqanax. Ukaru representix, ¿no? Uka simbolito, ¿no ve? Uka payspaxa wiphalankarkiya. Payspankaski, señor. Payspankaski. Ukat intin, uka jach'aqanaxa abstracción sapxi castellanotxa, ¿no ve? Aka pankax abstracción ay, ¿no ve? Kawtan mä descripción lurax, ¿no ve? Panpankan, ukat yaqhar panka tukaxa, uka pays mayni imaginaskani. Es abstracción. Entonces, janiw uka payspa qhitix, sino es que, pero amuyt'ayani, lup'iyani maynirux, ¿no ve? Código es, pues. Entonces, ukhamarakiya akax, ¿no? Intitay uka jach'a qhanxa, ukhama ukharam lurayxapxta, tukuyxapxtayna. Entonces, chax, uka mä evidencia, sañän, jach'a qhan. ¿Qué es, no? Buscamos, ¿qué es gran iluminación? El único que existe es el sol. Listo. Uka mä base, sañän, ¿no? Fundamento. Khitis uk discutkaspati, jila. No, ukay, kunach yaqha jach'a qhan utjaspax. Lunaspach. Kunakanakaspa. Janiw. Uka sapak may katjat. Ukxaruxa Tiwanakur sarxañänixa. Ukan uñjañäni, jilata, kawkhankis uka intix. Ukatxa sapxarakchixa Puerta del Sol, sapxchi, ¿no ve? Uka uka jaqanxa mä lupi jaqi sayaskixa. Castellanot sasnawa, este, hijo del sol, sasna, ¿no ve? Jan ukachaxa sapxi lupi jaqi, este, aymaratxa, ¿no ve? Lupakanakachaw utjaski, khaysa Chucuito uksa tuqinxa. Ichhakam sasikiw, nanakax lupakanakaptwa, sasa, Utjaski. Kunat sutix lupi jaqi. Uka hijo del sol uka. Ve, porque inti sañäniwa, ¿no ve? Ukat akar rayo purinkix, ukachaxa lupixa, ¿no ve? Naxa uka payspa inti chitukax lupix, ¿no ve? Lupi jaqichaxa. Entonces, ukay, ukan wapakis, ukaruntati. Ukat ukan uñjañänixa, ukat aka pankan uñjt'askir, jilata. Say. Aka jaqin p'iqipaxa, intitanich. Intipuniskiya, ¿no ve? Uka Puerta del Sol ukan apkatata. Chax, uka jach'a qhanaw utjstanxa, ¿no ve? Ukankarakiw utjstanay wiphala, ¿no ve? Chax, aktim sum rayt'añäni, jilata, ¿no? Aksar, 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 ¿no ve? Aka jint apaqt'añänixa. Aksaxa siete, aksax siete, amstax siete, amstax siete, ¿kunjamax? 7 por 7, 49. Wiphalaru tukt'xa, hermano. Ukankaskiya wiphalax. Entonces, ukhamat sasnaxa, ukankaski, claro, chikatanakax janixa uñjañ yatipkitixa. Ni sums uñakipapkarakiya. Nayranisipki, ni uñjapkitixa. No, ukham a veces, este, que sañän Biblia uksa tuqins qillqataraki. Inamayam nayranïtax, pero ni uñjtat, jinchunïtax, ni ist'ktat, sasna, ¿no ve? Pero chikat jaqinakakiraki ukxa uñjañ yatipxix. Entonces, ukatpis naxa, Tiwanakunkaskiwa. Ukankaskiwa. Khitinaka sapxitixa, kawkit chaki uñst, kawkit. Ukhana demuestra, hermano. Pankaskiwa. Nayra maranakatpacha. Ukapi, jani yaqha, ¿no? Uka jach'a qhanstaxa, ukankaski, uka chakanas. Uka payspankaski. Entonces, ukaxa sañäni uñjsnaw, waystat uñast, may pay kimsa puskutis uñasksnay. Uñtipix, ukankaski. Jichhürunakanxa sapxakirakiwa, ukaxa masistanakan wiphalapaw sas, ¿no? Masistanakan banderapaw sas ukat. Janiw ukax kunkipans ukhamäkaspatix. Anchitsnaxa uka tiempo de Tiwanakun masistanak utjpachänti. Uka jich'asiñaspaxa, ¿no? Uka lart'asiñjamax, claro, pues, es que aka sañäni jichhapachanakanxa, mä castellano arunatxa sasnawa guerra, uka utjxa, pues, ¿no? Mä ch'axwa, ukay. Khitinakampis. Sañäni aka españolanakan, este, sañäniwa, jathanakap jutapki jupanakamp, akankir jaqinakamp uka pachpani, ukham nuwasisktan, ¿no? Porque jupanakaxa, uñstanxa, ¿no ve? Camacho, sañäni uka jupanakaxa mä bandera uñstayasipxix. Kuntakis, jiwasaru apnaqañataki, ¿no ve? Jiwasan uraqis apaqañataki. Ukataki uñstayapxix. Akax nayankiw say. Ukatxa jiwaspachpatxa uñstarak jilasanaka. Niw nanakax uk munapti. Nanakan utjapxitu, ukham, ukaru uñtatax. Uka sañäma wiphalawsa. Ukatxa uñstix. Ukatay ukham pä símbolox, ¿no? Jupanaka juk'akipchixay. Uka khuysa lamar qut, khuykatutki jupanaka. Jiwasanxa wiphal. Ukatpistan. Uka paytay, ukat masit sapxix. Ni ukhamakitix. Ukataka hermano Chuquiwan sañäni. Say. Uka, ukpaxay, digamos, ukanak thaqawaychi, katjchix, ¿no ve? Entonces, ese posicionamiento, reinventarse, nay, ukhamax. Uka tiempo MAS utjpachänti, ni utjkänti. Ni utjkänti. Recién acá 2000, 1997, uka pachanakatay aruystan japs. Más uka, ¿no? Ukata uñstasinki, no, ukhamarusa. Uñjañaw, ¿no? Naxa walja jilanakampiraki aruskipirïtxa, ¿no? Kunapachatï aka Evo Morales ukaxa, claro, dirigentepunipachäni, nayraqatapachäni. Jupaxa janiw munirïkänti Tupac Katariru. Ni Bartolina Sisa, ni wiphalat yatiñ munirïkit siwa, ni Qullasuyutsa. Janiw uka arunakatxa kuns parlañ munirïkit, ukax ch'unch'atimpaw sawsirixsa. No, entonces, claro, kunapachatï purxixa aka, sañäni, gobierno tuqirxa. Ukharisina kathapisipkix, ¿no ve? Aksat, aksat, claro, uka propaganda. Amuyt'askix sañäni. No, kun sañäni, ya, sañäni, aka pensamiento izquierda sna, ¿no ve? Sititim ukapaysa uchantana, ni akanxa kust'aña purkanitix. Kutip taqikuna aka aymar lup'irinaks, ¿no ve? Intelectuales aymaras, ¿no? Ukanakan amuyunakapäki, ukanaka apthapixa. Inka Chukiwankatxa apaqaniwa, ¿no? Apsuniwa uka wiphala, ukhamarusa, este, se llama Año Nuevo Aymara. Jupan amuyupatxa, ¿no ve? Jupatxa, el que ha, podemos decir, retroalimentado, ¿no? Ha reinventado. Amuyunakapampi. Amuyunakap, ¿no ve? Ukatxa apkatasi. Sí. Simón Yampara lup'iraki suma qamañata. Jupatxa apaqaraki, ¿no? Constantino Lima uka publicitax Abya Yala. Abya Yalaxa apkatasiraki. Ukhama taqirita amuyunaka pallthapix, sañäni, pallthapix. Pero marxistan amuyunakapasti, cero, janiw utjkiti. No, entonces, ukatjamay akham apthapisipxi. Anchitax qhanpachanxa janiya uka comunismo, ukanakat anchitax parlañ munapkitix, ukat, ukaki, ukampis akham uñacht'ayasipkaspax, ukat qhipaxanxa yaqha amuyunakas utjaspax, uykhamäxaspay qhanpachanxa. Claro. Sañäni, digamos, jupan amuyunakapaxa, claro, socialismo, comunismo, ukar puriñaya, ¿no? Ukay amuyunakapax. Kunjamats aka jaqinak apthapsnax, ¿no? Kunas jupanakaru. Representisna, ¿no? Jupanakaru. Ukataya, ¿no? Aka apthapiñan tiene que ser un modelo, un prototipo, ¿no ve? Machaq, sañäni. Nixay Rusianjamañapäkchitix, nixay khaysa China, ¿no? China de Mao Zedong, ¿no? Ukhamañapäkit, nixay Cubar uñtatañapäkchitix. Sino es que akan yaqha nuevo modelo tiene que ser algo original, ¿no ve? Entonces, kawknirinaksï uk amuyunak lurasipkataynaxa, ukatay apthapipxi. Jupanaka indianistanakapchïn, indianistas, nixay jupanakaxa, este, comunistapkchitix, nixay izquierda uksatuqapkchitix. No, ukhamar jupanakax ukar uñisipchixa más bien, ¿no ve? Pero ukanakatay apthapipxix, jupanak lurapxix, ¿no? Kuna herramientäkaspas ukar uñtatay, kuna liwkhanäkaspasa, kuna thukurükaspas ukar uñtatay apthapipxix. Entonces, ya, claro, ukampi juk'am, claro, ch'iqitatxarakix. Jichha jilata Kawi, inasa markachirinaka jiskt'asiñ munapxaraksispan, jichha kunjams ch'amanchsna. Qhanaw amuyux, jilanak kullakanaka, ¿no? Kunjamti jilata Kawi saski, ch'axwa utjaskaki jichhürunakama. Nayra maranakatpach, khitis ch'axwa, khitinakatï anqa markanakata, nayra maranakatpach aka uraqinaka, taqi kunanaka, ¿no? Yänaka katuntasawayapki, ukhamaraki jiwasan markana, ¿no? Utjirinaka, ¿no? Ukaxa ch'amuyt'snay, ¿no? Kunats Tupac Katarisa Bartolinas ch'axwäna, ukat jichhürunakanxa ukhamay, ukhamaraki kipalapxanaxa. No, nayra maranakax janiw kunas utjkiti, janiw kunaki, sumanakax janiw yaqhapta, uka separatismo, ukhamanakaw utji. Jichha jilata Pumari, este, Pumari ukanakaxa, Camacho ukanakasa, aka 11 de octubre, ukhama mä paro cívico nacional, ukham amtasipki, ¿no? Kunastunisa uka Resistencia, este, Resistencia Juvenil, ¿no? Uka Cruceño, Cochala, ukanakaxa jani juchanchatañapäkiti, ankusasti jupanakampi mayisipki, ukhamaraki cívicos departamentales, ¿no? Yaqhanaka, Santa Cruz markana, aka La Paz markata, ¿no? Ukhamaraki Comunidad Ciudadana, ukanakampi, ukatxa jupanakas mayipxakiraki aka liberación de presos políticos, ¿no? Ukat aka wiphalaxa, janiwa, t'aqstuwa, sawsapxi ukata. Uka tuqita kunjamsa, ukhamarak Iglesias Evangélicas Unidas, ukas mayist'asikirakini ukaru, ¿no? Uka amuyt'añarakispawa, ¿no? No sé, nayra maranakaxa apsupt eborosas, sas ukhamanaks arsuwin. A ver, kunjamaks amuyaskta, jilata, jumaxa aka maranakaw yatxataniwayta, kunarus uñtayasktwa aka jichhüru uka aruskipäwinaka, uka arusiwinaka, kawksarus uñtayasktwa. Jiwaspacha apnaqasiñaru purisktanti, jan ukasax maysarukich saranuquystu, jan ukasax, a ver, kunjams markachirimpi amuyt'awayasna, jilata Kawi. Ukawjitapi wali kusa, jilata. A ver, amuyt'añäni. Kunapachatimxa, sañäni, aka repúblicas ukawjitat parlt'añäni, ¿no? Ah, ya. Uka ukita sum uñjañasax. Kunapachatim república utt'askixa, ¿no? Ukhaxa, sañäni, aka poder ejecutivo, poder legislativo, poder judicial, educación, salud, ejércitos, policías, taqpach sañäni, ¿ja? Khitinakas ukar mantarantapxa, ¿no? Uka casta criolla, ¿no ve? Porque akatxa, janixay España tuqir khitis kutt'kitix. Khitinakatim criollonak, taqpachanixa akar quedasxapchix. Entonces, jupanakaxa ukatay, ¿no? Manq'asxapxix, ¿no? Presidente, diputados, senadores, sañäni, aka policías, sañäni, militares, curas, sañäni, ukanakatay, ¿no ve? Jan ukachax puro profesores mantarantapxi, abogadonakäpxi, ukatay manq'apxix. ¿No? Entonces, ukat jichhakamaxa, kunas kamaytix, jiwaskasti jaqinakaxa, nayraqata janiw ukankapxirïkäntixa, ¿no? Janiw diputadöpkänsa, janiw profesoräpkänsa, janiw abogadöpkänsa, como janiw curäpkänsa, niw ukanak utjkäntixa. Entonces, jupanakamakit manq't'asipxäna, ¿no? Ukat khitis qullq churänxa, aymaras, quechuas, guaraníes, sañäni, ¿no ve? Uka, ¿cómo se dice? Uka qullqinak irthapiwinakxa, ¿no? Pagapchïnxay, ¿no ve? Taqi kunay pagayapxän, patronak utjkän ukanakar churapxän, ukhamänay, ¿no? Entonces, ukhatay, sañäni, jichhakamaxa, kunas kamachxix. Aymaranak qichwanakaxa, k'achat k'achataya, uka uktatxa apawachxapxixa. Nayraqatanaka subprefecto, sañäni, alcalde, sañäni, patapampanakaruxa. Uka, sañäni, casta criollo, ukakamaki jutapxänxa, ¿no ve? Achakachinsa, Patakamayansa, sañäni. Qulaymayans, kawkhan, sañäni, ¿no ve? Ukatkamakïnaya. Yatpas, janis yatpan. Pero ukankapxänaya. No, jichhaxa, patanxa uñjañäniya kawkha, este, municipionsa, aymaraqiki alcalde, ¿no? Concejalaspasparaki, ¿no? Abogadanakaspasparaki. Aka, sañäni, aka La Paz markan aka departamento apnaqtanxa, aymaraqaraki apnaqaskix. Ukan funcionario, sañäni, ¿no? Ukanakxa aymaranakarak mantarantapxarakix. Diputadonakas aymaranakarak mantarantxapxi. Entonces sañänixa, el criollo ha sido afectado en su puesto burocrático, en el poder, ¿no? Uka señor, jupanakax apnaqapchïnxa, ¿no ve? Ukataya, ch'amakt'apxa, ukataya wal usuyasipxi chuyma. Hasta apaqxistuxay. Claro, ukatxa manq'asipchïnxa, kunjamatimxa sapxixa, este, la mamadera han quitado, ¿no ve? Ukat jupanakatak Estado ukax mä vaca lechera kaspas, k'uruñtatänay. Ukatay lechenak umasipxän, ¿no? Claro, metafóricamente, ¿no? Ukatay jakapxän. Ukatxa qullqi jupanakatak mantchix, ¿no ve? Taqi kuntaki, ukatay. Entonces, ukanak apaqxapxixa, ukata wal jachapxixa. No, jani anchitaxa, digamos, partido, sañäni, uka es algo secundario. Es un medio, podemos decir, ¿no ve? Ukar puriñantakichxa, pero khitis ukar mantarantixa, ukat manq'asxapxi, umasxapxi, aymaranaka mantarantixa. Jichhax. No, ukat jichhax Mamanis, Quispes, sañäni, aka Choques, sañäni, Flores, sañäni, ukanaka mantarantapxa, ¿no ve? Ukat uñjiñänixa, uka aparato burocrático, aymar jaqinaka mantarantapxa. Ukat jupanaka jachapxa, pero chas, ukham apaqistu, jichha kamachañänis. No, janich kamisaraktijañänis, jiwasankchïnxay. Herencia les ha dejado, pues, ¿no ve? Sus papás, ¿no ve? Entonces, ¿cómo nuestra herencia nos ha dejado? Nos están quitando. ¿No ve? Ukatay wal jachapxixa. No, ukatay sapxixa, digamos, uñisipxi jiwasarux, pero camuflatay ukarux, ¿no? Sañäni, digamos, masistas, digamos, ¿no ve? Sinónimo de indio de emis, ¿no? Ukhamay, ukaru tukuyxapxixa. Pero eso es por decir nomás, pero en el fondo del fondo es una batalla por el poder. ¿Quién va a mandar? ¿Quién va a dominar? Porque si han dominado toda la época republicana, ¿no? Pero ahora están sintiendo el dolor de que están perdiendo ese poder. Ukata wal jachapxixa. No, apaqataya. Ukatxa manq'asirïpchïnxa. Jani ukat manq'apxitix, ukata wal kutt'añ munapxix, ¿no ve? Hasta policianaka maymara sapxän, maymar, khuri maymara, ¿no ve? Este, república jichhaxa sapxän, ¿no ve? Porque eso es, la república hay que entenderlo, este, de dos maneras, ¿no? Un modelo republicano creado en el occidente. Y aquí, en Bolivia, ¿cómo ha funcionado? Porque no es esa república, porque podemos dar otro nombre aquí. Quizás podríamos dar como monarquía, ¿sí, no? O el mismo H. C. F. Mansilla, ¿no? Es tipo aristocrático, ¿no ve? Modelo aristocrático le gusta, pues. Ukhamay juparuxa munixa, ¿no ve? Jupanak janq'u, janq'ukas jaqikamaki apnaqañapaxsa. Uka amuyupay ukankixa. No, wali amuyuni, lup'irinaka ukakas, ukakamaki apnaqañapaxsa, ukhamay. Lup'in. Pero jiwaskas jaqmantxa, ukatay jachapxixa. ¿No ve? Entonces, ukat sinaxa, aka, ukat sinaxa, Estado q'arax kunas. ¿No ve? Y Estado moderno kunarakis, uñjarakis nay. ¿No ve? Kuna sapchix. Hay tres cosas básicas sapchix, ¿no ve? Kuna jilanakasan sapachänxa Estado q'arsa. Estado bolivianoxa, ni territoriop utjkitix. Chiqpachansa aymaran, quechua, guaraní, mosetenes, lecos, 46 nación, ukanki chiq territorio, ¿no ve? Uraqpanakaski. Uraqpanakaski, ¿no ve? Ukatsti población. Poblacionatxa, Estado bolivianonxa, juk'itakiya casta criollas, ¿no ve? Jila parte aymaras, quechuas, guaraníes, uka yaqha poblacionarakiya, ¿no ve? Ukhamaraki, pero uñistanxa. Jiwasax jani jaqir uñtatäkchiyätanti ukapacha. Ukhamachin, ukham uñstaway aka Estado q'arax, ukata Estado q'arax satächi. Ukatxa uka población, territorio, desorientación política jurídica, ¿no ve? Uka taypinxa kunakis utjänxa, claro, utjiya jupanakanxa, que leyes, ut'ayasipxiya. Es que no, ut'ayasipx. Yuqawktan utjapxänxa, payampi, ¿no ve? Militares, la iglesia. Ukampi katxasipa, ukatay, jaqinakar katxapxi, ¿no ve? Axsarayas. Axsarayas. Khititi, digamos, jan thakipar sarañ munkanixa, entonces, ut'ayapxän, ¿no ve? Ukay, entonces, ukhamanay, ukhamar ukay Estado republicano saraksnax. Jan ukachaxa, Estado q'ara saraksnax. No, porque janixay khaysan jamäkchitix aka Estado, es, pues, diferente. O sea, kunapachatim pasxa aka Estado plurinacional, claro, ukapachasxaya, claro, uma aymaraxa, utjaskapunta ukhayapachatxa, ichaxa, sutimax uchatax janiw, ¿no ve? Como guaraníes, ¿no? Claro, akaxa, en 1993, cuatro que caldarkiax, no es que no, aquí existen, pues, otras lenguas, por ejemplo, plurilingüe, ¿no? Multilingüe, ¿no ve? Jupanaka uñstapayax, no es que no, Víctor Cárdenas Compe. Entonces, jupanaka uñjataski kunam, k'achat, k'achat, k'achat sarantataski. Amuyt'snaxa, ukat sañänixa, aka aymaras, quechuas, guaraníes, sañänixa, k'achat, k'achataya, uka ch'am katxapisktanxa, taqi tuqitay, taqi tuqitay, ¿no? Nayraqatax sañäni aka aymaranakatxa, ni abogado nunca utjiri. Ichhaxa abogadonaka jut, inaya. Lup'irinakapas, inaya. Policianakas, médicos. Policianakas, militares, tal, kunaymani utjapxix. Ukat vistanxa, churuxa, aymara utjayapis empresarios, ¿no ve? Intelectuales, sañäniwa deportistas, ¿no? Utjiw, sañäni, aka gobernador, presidente, vicepresidente, diputado, senador, q'ala ch'iqintataxi. Entonces, ukay wal usuya, ukatay sapxata, ¿no? Kamisaraki, ichha khaw sañan, akch'pach janiraq apnaqapchinax, ¿no ve? Ichha khawtanxa atipxaraksta, khawtan atipxaraksta, akan atipxaraksta, ichha aka ukitan atipxañ munxtux, Santa Cruz ukitan atipxañ munxtux. Ne, ch'atatajt'as xañan. Ukhamaya muyunukapa, ¿no? Pero uk sañänixa, mä caballo de Troya es, ¿no ve? Taqin uñtapxarik pacha jilanaka, kullakanaka, ¿no ve? Entonces, ukhamaki ukax, ¿no ve? Porque uñjt'añasa nayraqatxa, Sucrenkïnxa, digamos, nayraqatax, ¿no ve? Poderanakax. Entonces, aka La Paz tuqinxa wali ch'amanïxarakïnay, qullqinaka utjarakïnay, ¿no ve? Kanay, o sañäni, o jaqis waljarakïn. Ukatay ch'axwapxixa, ¿no? José Manuel Pando, ¿no? Fernández Alonso, pachina presidente. No, maynimp, ukatay, Zárate Willkamp yanapt'apay, ukatay akarux pä poder purinxchixa. Ejecutivo y legislativo, La Paz aptanitaxix, Chukiyaw markarux, ¿no? Ukat kuns mayapxän jupanakax, federalismo, hermano. Akan parlasktanxa, jilata, Estado Federal sasa parlasktan, ukat kunjamsa aka jiwas markachirinaka, kunjamti jilata Kawi, jupaxa qhanañcht'aski, jilanaka, kullakanaka. No, akanxa nayra maranakatpachxa jaqix utjapunitayna. No, jani kunkipan siskstaspati, inas sakirakstaspati, aymaranakaxa, akakixa utjapstax, sasa, inasan uka sutinïkchiyätan, pero qullana uka sutinakax nayra maranakatpacha utjixa. Aka pankanakanxa, ukax qhanañcht'ataski, jilata. No, aka qillqatamanxa. Saña, a ver. A ver, ukham qhanañcht'aski, no, kiñan, a ver, jilata, a ver, sañan, jilata, sarantaski, digamos, kiñan. Anchhit ukawit uñjt'askayätan, ¿no ve? Say, say. Ichhaxa, ka sur sañan, Sucre, ka Chukiyaw marka, La Paz, ch'axwchïn, ¿no ve? Atip ichhaxa. Akaru pä poder apanxapxa. Ah, ya. Ukat kunas kamayt'apxi. Federalismo utjiti. Amukt'awayxapxi ila. José Manuel Pando kunaka. Khititi yanapt'kän Zárate Willka ukarus jiwt'ayxapxi. Jupanakpachpa. Claro, jupanakpachpa. Atipxasina. Claro, jupanakpach. Ya, yanapt'chistaxay. Ya, chanimun qsmat jiwt'aywayxapxi. Kumpasan, no, kunaru uñtatapsa apnaqkaspas. Ay, ukhamanay, aymaranakar apnaqatan. Uka uñjtan. Jichhaxa pachparaki parlasaraki Santa Cruz tuqinxa. Nayraqat parlasin autonomía, ¿no ve? Ukatxa, mayninakaxa apkatasipkaraysa, ¿no ve? Ya, autonomía, ya. Jichhaxa federalismo parlasapxi. Kuns munapxi. No, aka La Paz akas ukhamarakiya. Claro, poblacionalmentexa, waljaxarakchi Santa Cruzxa. Ukham pachparasa, ukhamaraki walja qullqinaka apnaqataxi. Entonces, kuns munapxi, poder político. Uk munapxi. Ukat khitinakatimxat, yänaka Alto Pata markata, La Pazat, ukanakar, jupanakar, ya, yanapt'apxi, ¿ah? Seríamos como traidores, pues, ¿no? Claro, jupanakax poder munapxi, ¿no ve? Nixa kankañapchi, khuysarapasiñ munapxi. Anchita uka sañ munaskixa markachiriruxa, aymar qhichwanakataki, taqi jiwasanakatakixa. Aka casta jaqinakaxa. Aka José Manuel Pando, uka Zárate Villca jupanakaruxa, ya está, jawskatasipxi, yanapt'xapxi, ukat ya está atipxapxi, ukat ya está uñanuqxapxi, jiwakatayxapxi, ukhamaki lurapxi. Ukhamay. No, ukat jichhürkamas uka mä táctica, ukham apnaqasipkakiti, kunjams juma amuyasma jilata. A ver, uñjiñani, 2003, khitinakas jiwarapaya. Aymaranakas jiwarapaytan, ¿no? Entonces, aymaranakas jiwarapaytan, claro. Inas ukhamat sartanaktan mä juk'ita, ¿no? Ukatpi, jilata Felipe Quispe Mallku sana, ¿no ve? Nosotros tenemos que gobernarnos. Jiwaspach apnaqasañäwsxa, ¿no ve? Entonces, ukhamat jama Evo Morales makhatawayxi, aymar presidente mantawayxi. Entonces, pero, khitinakas muyuntayawayxi, khitinakas apnaqawayxi. No, sañäni khitinakatix aka izquierda sapxi pensamiento. Pero criollonakaraki, Álvaro García Linera, ni Quintana, ni es que dice, Quintana, Arce Catacora, Arce Zaconeta, ¿no? Jupanaka emenerristanakan todavía, adenista como Quintana, ¿no ve? Jupanaka muyuntawayxapxi, ¿no? Entonces está entrando una élite, otra vieja élite está muriendo, ¿no ve? Jupanakpachparakiw muyuntawayxapxi. Hasta maynirux kuna florerökaspas ukham apnaqawapxäna, ¿no ve? Entonces, ukhama uñjtanxa. Jichhax pachpaskaraki, aka sañäni izquierdistas sañäni, para que Arce Catacora, ¿no? Aka, pero Arce Catacoraxa uñjañäni, ya, yatiñarakï, ¿no? Jupaxa, khaysa, Goni presidentikan ukaratu apnaqawarakïna qullqi tuqinaka. Banco Central de Bolivia. Claro, apnaqawarakïnaya, ¿no? Uka jaqiparakïnaya. Entonces, ukakirakï mantarantaskarakï. Ministronakap uñjañänixa, uka casta jaqikamakiskarakï. Aka Alto Patas, aymaranakaxa kuna votañatak, ukatakikama jupanakar apoyañatak, ukhamarakïtaynaya. Pero kunapachar apnaqasxañäni, aplaqasxañäni, ¿no ve? Entonces, ukhama jilata, jiwasar kunar uñtata utilizawaysna, ¿no? Apnaqawaysna. Jichhakama. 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 Ukhamäski. Kunjams uka jiwas apnaqañaru pursnan jilata Kawi. Aka qillqatanakamp tuqis amuyt'araksnan. A ver, kun kamsasas markachiriru jist'awaysna. Kunjams aka wiphal tuqitsa. Uka amuyunaks. Yaqhip pachanakax jiwas pachpa nay uñjtwa aka UPEA-n yatiqirinaka sañäni. Jupanakpachpa sapxi. Ah, sí, pues, ese wiphala es del MAS. Ukham sirinaka, ukata uraspachanaka chuymaw usi jilata Kawi. Jani ukhamäkitixa. Ah, sí, pues, uka masistanakaw, o sea, si, inasa ukaxa, jupanakas derechonïpxaraki, ukata, kamsnasa. Ukhamaki yaqhip pachanakaxa maysa, nas, Camachor alkatirpachxam, uykhamapï, ¿no? Inasa nas, José Manuel Pando, ukarjam alkatirjamas, uykhampacha yaqhipanaka utji. Kamsasas jupanakar jist'awaysnan jilata Kawi. Kunjamsa aka markax sartañapäspan. Qhanpachan aka El Alto markaxa mä jach'a markawa, ¿no? Mä walja kunaymani yatxatirinakan, jach'a yatiqañ utanakas utjaraki, ukham markawa, ¿no? Inas mä wawa markas sañäni, pero jilañankiwa. Ukat kunjams jiltaysnan, kunjams ch'amañcht'awaysnan uka markachirinaka, wayn tawaqunakar, juk'ampis, uka khitinakatix. Pachjatapki, ani nayax kun yatiñ mun políticat sañ yaqhipanaka yatix. Na políticat jakta saw sañ yatipxi. Ay, kamst'awaysna jupanakaru jilanaka, jilata Kawi. A ver, jilatsna, ¿no? Chhikatanakaxa, asa, wali apurats ratukis nawa, kun munapxta kun sakukiptawsa. Taqi kunasa procesochixaya. K'achatay jutasktana. K'achatay, ukapi. Ukawjita, digamos, diputados, senadores, sañäni, jan ukchi concejales, alcalde, ukaruxa, qawqha pachas pasixa. ¿No? Aka República taypina mantarantataskixa. K'achat k'achata mantarantataskixa. Aka, sañäni, chhikatanaka sapxi, aymaranakaxa taqi wali jach'a empresarionaka tuchita. Chhikatanaka satukis jatapxixa. Sañäni, por ejemplo, aka salki watxanawi, César Salinas, aymarïtanay. Presidente de Federación Boliviana de Fútbol, ukar puriway. Warmipasti, Inés Quispe, jupaxa, ¿no?, apnaqawarakïnati Strongest, ¿no ve? Jach'a warmi ukham apnaqapxän, pero son grandes importadores, hermanos, son millonarios. Ukhamar tukupxän, entonces ukhamanaka utjaski, sartasipki, pero ukat sanaxa, k'achat k'achatxa sarantaskayäni, pero jiwas pachpaxa, nayraqatankiñapa autoestima. Munasiña. Munasiña. Jiwas pachpati munasiñänixa, atipxañäni, pero si jiwas pachpati jan munaskiñänixa, khitirak muntanisti, ¿no? Entonces, ukhanki, sañäni, amuyu lup'iwi, khitis ch'ullqhi amuyuni, khitis jan ch'ullqhi amuyunikiti. Ch'ullqhi amuyunikixa, ¿no?, sarantani nayrarux. Khitinakati jan kun ch'ullqhi amuyunikixa, ukat ukaxa yast alkattawaxa yaqharuy, ¿no? Ukham pachparusa, sititim nayrar sartañanikixa, wali pankanak ullarpayañasa, jilata. Chhikatanakax kunats masist sapxiw wiphalaptiriruxa, jani yatipkitixa, ¿no? Entonces, ukaru sapxi. Juma mä kutis uka wiphal ayxaruñatak masistayätati. Ukapi larusiñjamax, ¿no? Porque nanakaxa, ¿no?, estudiante de la universidad, ukhamächiyatxay. Say, say. Ukapachanaka, nanakaxa wiphal qhiwt'ata sarantasipkirit. Por ejemplo, 2000, 2001, 2002, 2003, ukapachanaka, ¿no ve? Universidad ch'axwat, uka taypina, ¿no? Masista, ¿no? Y uka todavía janixa símbolo nacionaläkäntixa. Jani Constitución, uka artículo 6, ni ukan, ni ukans utjkäntix. Entonces, claro, nanakaxa más bien aka jilata Inca Chukiwanka, señor Felipe Quispe, ¿no ve?, ukan thakinakapa sarapxaps, ¿no?, kunjama sapchi, entonces ukarjama arktatanay, ¿no? Pero jupanakax janiw masistapkäntixa. Entonces, ukpi pantjapxixa, ¿no? Pero khitinakas uk pantjasiyapxixa, aka, sañäniwa, casta criolla, jupanakay uka amuyunak lup'iwinak apsupxi, ukat ukaru arktapxixa, ¿no? Kunjamatï mä, sañäni, janixa mayni ch'axwañ purix sitixa, ¿no? Jani yaqharuki arktxixa, ¿no? Entonces, uka alkatawa kisnawa, aka Inca Lipistas, ¿no? Jupanakaru. Jupaxa Katar aljantawaychïna, ¿no ve? Ay, ukakas taqinaka utjaraki. Felipillos, ¿no? Ukhamanak. Oh, Felipillos, Martinillos, sapxi, Francisquillos, sapxi, ¿no? Ukanakay, ¿no? Jupanaka utjaraki, jupanaka ukar alkatawayapxi. Pero chikat yaqha ch'ullqhi jaqinaka utjatanaya, jiwaspach amuyuni. Jupanakar nayra sartayañäni. Ukaruxa jilapat jilanak kullakanakaxa arktanipxani, y ukhamaski jichhakamax, ¿no? Chikatan uñjtanxay, ¿no ve? Aka Katar tiemponsa, aka Willka tiemponsa, chiqapachas, porque parlastanay mä nación, ¿no? Uka mä nación, nipuni kawkhansa, mä kunar kuchutak ukhamäkaspas, ¿no? Siemprepuni maynix maysar sari, maysar utjixa. Pero jilapart jaqixa amuyt'asipki, pero ukatak wal uñakipañasaxa. ¿No? Khiti, digamos, ukhamischixaxa, pero uñt'ayit kunjamatsa kamisatsa, ¿no? Pero inamayaspa, por ejemplo, sititim jupaxa jilawirixchi, ¿no? Ukaruxa parlxayxaña, tiempo pierdsnaxa. Porque uka khilirinakamp. Ukaruxa, pero wawanakiriru yatichsnaxa. Kunir uñt'aysnaxa, kawkats uñt'i, kunjamasa kamisas uk. Ukanaka nayra ruraptanix, jilata. Jallalla, jilata Kawi Kastaya, chiqapachansa jilanaka, kullakanaka, ukhamat aruskipt'awayaptan. Kunjamsa jichhürunxa amuyt'ataski aka jiwasan chimpunakasata, aka sarawisanakata, aka markasata, ukhamaraki markachirinakata, sañäni, ¿no? Khitinakatix qamasiptan aka jach'a markanakana, ayllunakana, ukhamaraki kunayman markanakana, qhanañcht'asiwaykstuwa, nayrapachanakatpach aka ch'axwawinaka utjapuniwa. Jiwasax janik ukar jalantsnati, ¿no? Khitisa inasa qullqininakaxa inas kunjamatsa alantakispay, ¿no? Kuna amuyunaksa, jaqinaksa, ¿no? Uka jupanaka ukanakar yatt'atäpchi ukat. Janik jaqisax ukar saraspati. Jan ukasti jiwaspach apnaqasañaru, kunjämti jilata Kastaya saskäna, aka khitinakat amuyt'apki, ¿no? Amawt'anakjama, ¿no? Amuyirinaka, ¿no? Amuykipirinaka, lup'ikipirinaka, ¿no? Aka chuymatpacha, ¿no? Saphitpacha, ¿no? Amuyt'irinaka. Ukanakaru arktataski, ukhamaraki k'achat k'achat sarantataski, ukhamax, jilata. ¿Cómo, jilata? Sarantataski. Ukhamatu jichhürux tukt'awaytan, inasa qhip qhiparunakam utjchi, kunampisa, jilata, janitix utjchixa, ukhamaxa sarawayxaraksnan, jilata. A ver, sañani, anchitaxa, uka pä kasta, sañani, jaqinaka jakapstana, ¿no? Khitinakatim España tuqit purinipki ukanakampi, jiwasanaka aka Tiwanaku, aka, sañaniwa, Inkari uksatutana, y ukanakampixay, ¿no? Aka payspan, uka payspa ukham ch'urkisisktan. Ukanakaxa, khitinakasa, aka nayraqata La Pazan känay, sañanakay, poder, sañanakay, ¿no? Janiw ukankxitix, Santa Cruzankxi jupanakanxa. Jiwaskas jaqinakansti, Alto Pata markanki. Kutay uka pä fuerzaxa ukham uñt'ayasktanxa, ¿no? Entonces, chikatanaka La Pazax siguiski, janiw ukhamäxiti, ¿no? Asamblea Constituyente, sañani, Naciones delegadas, sañani, ukanak. Khitinakas ukat nukt'apxäna, Alto Pata markay. Khaysansti, autonomía, ¿no? Uka uñtataraki, ukat uñtataraki, Santa Cruz ka tuqu de tuqtaraki. Uka payspa, chiqa, ukham payspaski, uka chiqa, uksat paysparaki, amuyunak runxtani, aka 2019 paysparaki. Jupanakax mä amuyun phutapxi, akasti yaqha amuyumpiraki sayt'atax. Chikatanakax llunk'katawapxi ukaru, ukanakaxa, ukanakapis, ¿no? Jupanakaya, naka Tomasin Kalipin arkirinakapax, ¿no? Felipe, Martini, Francisquillos, ukanaka utjaski, ukanaka uñstanxay. Kankasipki, ¿no? Pero chika, khitinakatim amuyunitan ukaxa, kankasipkaraktani, ¿no? Ay, ukhamaspay, digamos, manqhapachat amuyt'atax, ¿no? Entonces, a veces ukaru camuflapxi aka partido politicunakampi, ¿no? Entonces, ukatpi istanxa, khitinakas anchitaxa ukhamanak lurayapxtanxa, izquierda, derecha, sapxi, ¿no? Pero janiw ukhamäkiti jiwas jaqinakax, ¿no? Aymar jaqinakaxa, uka aymar markas taypinakan uka, janiw utjchiti izquierda derecha, ¿no ve? Sino es que mayakipstan jataqinisa. Entonces, ukhamat amuyt'añas modelo aylluchi jiwasan sarnaqäwisa, ¿no ve? Poder político, sino que sarnaqäwisa muyuya. Ay, ukhama, entonces, uka kasta amuyunaka ukankaski, entonces, jilanak taqini amuyt'asipxañäni, jiwaspachpach munasipxañäni. Jilanakar munasipxañäni, ukhakiw nayrar sartapxañäni, ukhamarus wali ullart'apxañäni pankanak. Jichhapachanakana, jilata. Naxay akham qullqitakipunïxchiti. Sititï, digamos, redes sociales uñstaxa, tuwa libronaka apsusipchix. Ukan uñart'asipxi, fotocopias apsusipxaspa, jupanakpachpa imprimipxaspa, jan ukhacha ukapachparuks liyipxarakispaya. Utji, ukankaskiya, ¿no? Taqin alcanceschixay, ¿no ve? Entonces, claro, inas ukaruxa taqpach jaqin dedicasipchixani, pero mä, sañaniwa, mä élite sapchixay, ¿no ve? Ukhamaw utjxi aka aymar taypin. Pero ukanakax wal uñarapayasipki, janit, janit. Ukanakay, élite puray ch'axwasipkani, ¿no ve? Ukat aka, sañaniwa, khitinakiti mä jan ancha liyipkarakti, yaqhkasti oficinaka dedicasipki. Ukanakax, claro, ¿no ve? Sipkarakini, pero jichhakama atipxtanay. Ukat wal jachasipki, ¿no? Es que no, entonces, pero solamente ch'amañchasipxañäni. Ch'amañchasipxañäni, ¿no? Aka partido político ukanaka pasajeronakawa. No, pasxaniw, porque mañana pasado, sañaniwa, yaqha presidente utjarakinixa, ¿no? Ukhatakixa, ukhataki taqini amuyt'añasax, lup'iñasax, ¿no? Khitis mantarantani, ¿no? Ukatis nayaxa, jiwasjam amuyt'iri, jiwasjam lup'irti mantanixa, ukharati uñas yaqhanixa. Tapaspax, sinitix. Y ukhayämas juk'ampiniwa, ¿no? Wasiñax, pero que apaqchini jayps, porque maynixa ya apnaqatayna aka etnofagia estatal, uks tuqin si Félix Patzixa, uka etnofagia, ¿no ve? Jay ukay, ¿no? Apnaqatay, mayniru apnaqapx, ukaw sí, ¿no? Chikatanak apnaqapx, sí, utilizapx, sí. Jay uka, jay ukhamaski, ukay utjaski, entonces, ukatay jupanaka izquierdista, ¿no? Walik kusisipkanay, ¿no ve? Pero jiwas amuyt'i mantarantanixa, ukarux khitinakas katjistanixa, izquierdistas, derechistas, jailones. Maestras sapxani. Maestras sapxani. Ay, ukhamani. No, ukhayämas juk'ampiri ch'axwaxa, pero cha ukar puriñäni. Puriñäni. Jilanaka, kullakanaka, ukatak wakichasisipktati, ¿no? Inas amuyt'añawakisi, chiqpachas jiwaspach munasiña, ukhamaraki lup'ikipaña, amuykipaña, uka tuqinakatwa amthapt'ayasiwaykistu, akat qhiparux juk'ampiniw ch'axwäwinakaxa, sawa jist'asiwaykistu jilata Kawi Kastaya, chiqpachansa, jiwasanakaxa aymar amuyumpi, aymar chuymampi sarantasikiñäni, aksansa, uksansa, wawanakarus yatist'asa, thakhisanak uñacht'ayasa, kunjämtix jilata saskana, jiwasaxa thakhini, saphini, phuqhatasktanay. Ukhama, jilata. Phuqhatasktanay. Jikisiñkama, jilanaka, kullakanaka, ay ukhamatwa jichha arumanxa amuykipt'awayata, aruskipt'awayata, aksansa, uksansa, taqikunas askikipan, jilanaka, kullakanaka, jallalla. Jallalla, hermano.